Amüsa nyümong arangcheh, Abüdongba Jisu Khrista-nü thali ihsa apüm khyang müwajüko, Tsingrangba khyang du anengse ko athichi amüla jüre. Alaa tsü, yudsirüti khütoi, hiba shibülung kuyang roko, khütoi, müro chenge, palu kula, ako mükya müdüm babala, Tsingrangba yu nyinung shulüm dangkhidangnangnü yingyaro, nührü apüm yang, Khrista la amüi salam hirore, nührü yudsi dangkhidangnang thraze khunü, hapta ayung la, tsüta baba, wüliro liko rachide, Abüdongba-nü khütang troko, langnüko, nührü apüm te künyangre. Tsingrangba yu khüdu khinü, hütsülanü, minute akhi kya ihsanü, chenge, Abüdongba chahnü amüwa ngunung, mükapnung, dangkhidangnangre. Uwa, nü amüi, nü achomang shulüm, ihrü lümdümpü, nü khyang du anengse ko athichi amüla jüre. Alaa tsü, nünü lede müi liba nü santi, hapta ayung, tsüta baba, lümchungnü thingke baba nengdang, wüliro liko rachide, nünü khütang troko, müwajüko, khümchoko, langnüko, nü neng alaa sere. Hiba amüsa nyümong arangcheh la, khütoinü mübünung roko, khütoi müro chenge, nü neng lanü nü yu khüdu nyicho yaro, amüiba uwa, nyeba müipi la siking nünü khangtujang, ako nü chahnü amüwanung amüla ngunung, nünü ihrü trong ko rakung. Hiba bekhyah, nünü müi liba nü santi khütoinü, akang mübücha lake, kuthsi koro, thüre nohlüm, akang yang amübü, amükap amübü, ko lang baba lanü, amübü tsauba hiro yo bajüro, nünü hiri amübü khyüchong, ako nü Jisu Khrista yanglih nengdang, lithronü nguchi atsa, adrong nguchinung, nünü alaa müwajüng ta, nü yu khüdu nyichonung shulüm, limih shutsa nü la, tusü nguchinung mükohchonü, nü kheh la tu ihrü akangti apüm piyocho, sure tase langnüba chingcho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Ihsa te azengtacho khüdung, ihsanü lede, khiyaba ko nyicho liba, Bible la achangkauba, Mishacho akhi 13, arüh 1 lanü 4 ko arüh 16 lanü 18. Revelation chapter 13, verses 1 to 4 and 16 to 18. Tsingrangba yu khüdu ihsa apüm neng la hiroh-i khinung. Hütsüpü kihdi lanü kangti khüdu chürochi ihnü ngucho. Hütsü chah atsü 10 ko atha thünye kehcho. Ko atsü müipi chah yangthsarü kuthri kehcho. Ko atha müipi chah Tsingrangba mütsa münyeba aneng khüdu khüdu kehcho. Kangti tsü atingnung kih khanying kyo, ajing shümü jing kyo ko ape kih khanying pe kyo licho. Thrakon tsünü kangti khyang tsü apu zi, apu pümji ko apu tase apüm jücho. Kangti thah yola khüdu mütsa tsakehpü ngucho, ta mütsa tsü kyangpü licho. Liküprünü nyemüyang hütsüba kangti khanglang wücho. Atümungnü thrakon tsü mübücho, tunüo abinü kangti khyang apu tase jücho. Arühnü hita cho kangti tsü mübücho. Kangti kyo sü lirong, abi te sünü khatachehnung. Ade sü mütozah, arüh 16 lanü 18 tsü hiroh-i khire. Kangti tsünü aikya ko amüla, alirü ko ailümrü, ayurü ko nyüje nyitsarü atümung kheh tsalang mahkhang kihkhang chah amüdhethsa shingkehsohcho. Hiba amüdhethsa kangti neng mahkhang hütsü neng müli shikhi mükehkhang sünüsü alinung mahkhang inung mükohnung. Hi nengdang lümlong tsütare, sü tsehthsaro abinü kangti shikhi adüzü tsü rangchehnung. Tunüo shikhi tsü nyüh khüdu neng müli yare, hiba shikhi tsü 666, 666. Tsingrangba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Hiba yu hi nünü lede yuchi liba yu khüdu ta chünye sü thalinü, hiba yu chah jakehba Tsingrangba yu khüdu ihsanü nyichonung mükapnung. Ihsanü hiba yu pathsa asoba lanü Bible study roh-i shikhi 666 tsü tu khütacho mahkhang turo yo hütsü apüm yangchi mübünung, tange amülau banü ihsanü akhiulangnü hiba Bible la ate tu yoko hütsü thali nyichonung mükapnung. Abüdongba Tsingrangbanü alimih thriba Abüdongbarü yochongi tsehsohnung shulüm, turü langnürü atsa adrong müwajüko ako hiri yola, ihsa turü Noah yukheh ihsanü müdhe lile, abi Tsingrangba jingring trarü, Tsingrangba yochongirü, ako apu yudsi khunü arüh kukhi, ako tsutujüni apüm khümchochoba, bekhyah apüm la yuchi rore. Noah-rü kukhi kih mülüm lanü khümchoba abi shümtsurü yola nyüh khüdu anengnü Joktan ako lichoe. Joktan tsurü arüh nyüh 13 lanü trahchocho limih la khütang sucheh ningching hi kyo lipili kyonü sucheh tsimüsucho ako arüh apüm khütang müküp nguchirü arüh apümnü Abüdongbanü tu arüh khyang chiye jücho hütsü kyonü müküpnü alimih la sojingnü tsichoba, zichehchoba, zikehchoba, ihsanü khütang tsitsa müdhe lile. Ako hiri Joktan shümtsurütinü Babel Tower, rangrangku, Babel rangrangku, rangcheh thsanung dikehchoba, ihsanü khütang tsitsa müdhe lile. Hiba rangrangku hi Abüdongba nyümnü thsachonü, abi te totarü thsachonü, Abüdongba Tsingrangbanü rihlong chüroba, arüh yu papa kangsohcho, ako hiba rangrangku hi achang müchisohchoba, müthümchehsohchoba, yukheh la ihsanü lede yuchi lile. Hila, Joktan tsurü 13-nü, arüh trahchahnü trahchoba, shümtsurü, tsurü nirütinü alimih thsanyangchonü, hila khode Bible la ihsanü khütang tsü mahkhang Bible yangchichehrünü, trahcho yangchibarünang, number 13, 13 number, hi tsü athsangyangchirü, amütsa chürosohre, ako kihchinü, adrongnü, Bible la ko Tsingrangba yula la number 13 hi tsü tsarü mah ako ihsanü lede ngicho rore. Ahi azengtacho lanü khode ihsanü thingrorünang chünye tashi hi limih apüm tsü khüdu du kangnung shulüm müküpchoba. Joktan tsurü shümtsurütinü, khüi Babel Tower thsanü, arühnü hütsüla arüh aneng yohpünung, ako ihsa apüm yu khüdu due, limih khüdu thsanung, nü thingkeh khüdu thsanung, ako arüh lümchung liba dikehcho, Tsingrangba rihlong chüroko, ako hütsü changsohko, tange imoba, hütsü bekhyah lanü dikehba, chünye tashi, limih apümnü müküpba tsü one world, one religion. Limih khüdu ako yudsi khüdu thsanung thsatale ko khütang müküptanü hi nengdang lang papa papa nguchichoba ako yu lümta papa papa kyorochoba ihsa adrongnü müdhe lile. Germanrü philosopher aneng khongitsarü, wakha adrong trah ako lüpcho ko nguchichehba, tase amüla nyüh khüdu aneng, ihsa apümnü müdhe lile, Adam Weishaupt. Hiba Adam Weishaupt-nü trahchoba, wakha khüdu la, ihsa adrongnü khibako abinü hita trah lile. Limih khüdu du kangnung mah apü, limih hi apüm shanü kukhi khüdu du kangnung, ako abinü athongcheh kyo nguchi dikehcho. Abi 17th century la tase zenü langnürü ade king akhi amüdherü lüpcho nguchichehba nyüh khüdu thsachoe, hiba Adam Weishaupt-nü yoba tsü kukhi khüdu du kangnung limih hi tsü. Limih khüdu du kangnung ako mah, ta kukhi khüdu du kangnung ako hi nengdang yuzeng thüro du abinü thsatale ako ihsa apümnü khibako abi watrah la, abinü trahcho la. Khüdu, yanglih khüdu du kangnung. Limih hi apüm khüdu du kangnung. Müling kuthsi müthsanung. Khütoi khütoi khyübülung-e sü, hi yoe, hi arüh yoe, hi arüh country yoe, hi arüh limih yoe ko müthsanung. Khütoi khütoi khyübülung-e, kuthsi khütoi khütoi külüpcheng-e süla, hi apüm tsü müling yo müthsanung, aro yo du thsanung anyüu la. Asangula, au tsiking khütaba hi mülinung. Abinü yuzeng kalaba dila tsü. Au tsiking khütaba mülinung. Amüyüu la, trotaba, changtaba, müitaba, hi tusü mülinung. Khüdunü khüdu müchi mücham de ha. Hidang o, hida chang o, tro o ko thsaba, müitaba, tusü mülinung, amüyüu la. Amüngau la, kuthsi yangthsiba, athrerü ko khingkurü litaba, kuthsi yangthsiba hi mülinung, khingkurü apüm tsü nitpürü thsanung, ako athrerü apüm tsü nirü thsanung. Pathsa initpü ini ko changcheh mülinung, khingkurü cho apüm initpü, ihsa nge cho thsanung, athrerü cho apüm ini, ihsa nge cho thsanung. Tu pathsa changcheh mülinung, ko azarü apüm tsü kukhi khüdu tsurü roh-i du kangnung, kukhi khüdu tsurü roh-i du kangsohnung, kukhi khüdu du kangnung. Atharou achangkau la, yudsi papa papa adrong changnü liba hi mülinung, ta yudsi khüdu du linung e, ako Adam worship nü, khütang tsitsa abi wathala, yonü lichoba, ihsanü lede khi rore. Hiroh-i, ayung langnü arang lümchung abi dunü mah ta khüta ko limih hi khüdu du kangnung. Khüta ko limih hi tsü kukhi khüdu roh-i du kangpehsohnung. Müyo khüdu la, pümsohcho kyonü, müyo khüdu la hikha, rüroh-i, kangsohnung ko ayung langnü arang lümchung adrong. Abüdongba Tsingrangba nyümnü ko yonung ko le ihsa yudsirütinü la. Nyitsarü tho lümlongnü hütsü chong yale. Khüdubinü, hiri yuzengti ningoi ko ro bichichoi langlang, ihsa yudsirüti nengdang la, müphishuba yola, müphishu amüla thsanung. Nyitsarü adrongnü hita lümle, ako hita chochoba, ihsanü yuchi lile. Third World War, asanguba, limih mongchi hila, yudsi nyümtaba, yudsi totaba. Mongchi thsanung e, ako adrongnü yocho ihsanü lede yuchirore. Abraham tsurü, au khüdu tsurü Ismail ko Isaac, anyü chahnü rorü, anyü chahnü, nümüsurü tsurü shümtsurü, arorü kangcho kyo. Isaac chahnü rorü shümtsurü, khüdubinü pa. Ismail chahnü rorü shümtsurü, tsurü shümtsurü, khüdubinü pa, anyü arorü kangcho kyonü. Alimih hi, adela yudsi labi, atota khüdu kangpehpü, ala tsü, Muslimrü, khüdubinü country atiti, ako limih la arüh tase aze, khüi Ismail chahnü ta chocho, khüi Tsingrangbanü, ihnü nü khyang tase amüla jünung e, ko nü müsanü müko chehsohnung e, lede khüta dunü lisohnung e, ako Ismail chahnü, ta choba, tsurü shümtsurü khyang hiba, choke jücho, hütsü kyo limih la chenge, Muslimrü adrong chüro pehko, Isaac chahnü ta choba, ti yudsirüti sü hütsüta chüroko, ako hi anyüka la, lede müke mükhutaba tsü chürore. Ade, Indonesia roh-i, Pakistan roh-i, Muslimrü mono. Adrong liba, country ti khütang lile, ako hirinü, limih mükhi mücho, hirinü, ningo thsalangnü, yudsi la, arüh du atsa wepü, khütang tota choba, ihsanü ngu lile. Apa Muslim country ti yola, ihsanü khode, thingwüranang, limih la, tuchi oil, chüroba, tuchi pochehba, tuchi külüpchehba tsü, Muslim country ti, lanü adrongnü chürore. Ako hütsü khunü, arüh müla müshiba, mahkhang arüh zikehba, khütang ihsanü, arüh limih zikeh zichoba, ngu lile. Ihsanü, arüh te keh tange, mükeh tange, tuchi tsü khyangye rü tsü, tsi khütoi khütoi nge arüh khyang jünung, ako arühnü tuchi tsü mütheh jünung. Hütsüko, ningo thsalangnü, khaulangnü la tuchi la abinü wükhanglang, ihsa apüm hi Muslimrü yurü roh-i kangpehrübai. Ihsa India limih la chürochehba tuchi tsünü India la domi mükükyarüba. Hütsüko parü country, Muslim country, khairi la tuchi thangchi chüroro, hütsüla tunü hironung kangrüba. Adrongpi phamüling chüroro. 1973 la Israelrüti ko Muslimrüti kala mongchi khata amüla chüroba tsü apa tunü mah tange tuchi thsacholanü arüh kala münyichehta chürochoba ahi yukheh ihsa adrongnü lümkeh lile. Khaulang khode hiba Bible la te tsünü thingwürünang hi Bible la thraba ako Johan khyang müngucheh la jüba hi chünye limih yuchode kidade khaulang thing müthehchah khanglang Roman yangli khüdubinü arüh ahechi Roman yanglinü yangthsathsa bekhyah khüdula lüpcho kohcheh wüchola chünye yudsi la biro khanglang Roman Catholicrü hi khüdubinü tase aze. Khaulang yudsi la bi Muslimrü tase aze. Christian ko chünye ihsa apümnü lümthingde limih apümnü mütheh liba Roman Catholicrü Pope la limihnü mübünung thsami thsatsa ngurübai. Jingring jünung minü thsatsa ngurübai Roman Catholic tsü. Ako kuthsi adrong arüh khehla zele tunüo akhi amüdhe education tsü arühnü atsau jole ako arüh school la arüh university la sürü khiro arüh nengdang la kuthsi mi khyürü roh-i mükhyürü roh-i amükangnü roh-i khisohrüba khütang alingnü ko hütsü kyo khütang khaulang Christian thsakonye süla Roman Catholic tsü khütang zikeh zichoba ihsanü atikehcho yusiti la khütang tsitsa ngure. Khaulang yocho kyonü limih la Roman Catholic Pope arüh yola aziba Pope tsü limihnü müdheba ko Tsingrang roh-i mübürübai hiba Pope tsü Prime Minister roh-i President roh-i mübürübai. Chünye dashi ihsa limih la ade minü ihsa school khiba hi one, two, three, four, five hi tsü ihsa one, two, three hinü mübichi tange Roman letter hinü bichirübai, Roman letter. Roman letter yode one khang atse khüdu, two khang atse anyüh, three khanglang atse asang ko thraba. Four khanglang atse khüdula V khüdu thrakehba. Hütsü kyo Roman letter du limih apüm la bichi müsurübai tunüo arüh akhi amüdhe ako arüh tho lümlong aze. Hütsüko khode hila Bible la nyüh khüdu aning müli shikhi tsü 666 ako yonü lile hila. Mishacho 13 la hiba shikhi 666 tsü yuje ihsa chah shingkehnü yuje ihsanü hütsü ngunü nünü ngu ronungba mah ta akhi amüdherünü hütsü apüm kida thing wüde ongkhu mathematics müdherünü Roman letter du tsü khyübülongnü wüde VICARIVS FILII D EI. Vicarius Filii Dei. Ako Roman letter nü khyübülong thra lile. Ako hi ade khai khi yoko VICARIVS. Hiri apüm yorütanü khode thrabülongrünang ongkhu ihsanü one, two, three la khode hütsü khyübülongrünang 666 chürochehle hütsülanü Roman letter arühnü thranungnü la Vicarius Filii Dei hütsü du thrale ta one, two, three nü hütsüri ongkhu thsanü khode thraro 666 tsü chongchehchoba akhi amüdherünü adrongbi ihsa te thra ngusohko ako hütsü adrünung. Tunüo Bible la hi lümlong zerü dunü müla müsüla mürangchehnung arang nguchi hi tsü arang nguchi. Khüdubinü nyitsarü khüdu aning roh-i adüzünü ining Thridongchem ako T tsü, H tsü, R tsü, I tsü, number I chi, rode la, müsünü mürangchehnung, adüzü khüdunü one, two, three rode, T tsü khüdu inü zero, two zero, H tsü, I tsü number khüdu, hütsü dunü thra jüde, lümlong li müyangchikhang zanü la ABC nü Thridongchem ako yoba kyonü la, zanü la mürangchehcho kyo, Roman letter la hiri athraba ako one, two, three nü khyübülong wüde 666 chongchehreba. Ako nyümong khüdu, achangka nyümong rode, limih apüm yudsi khüdu, limih apüm nü thingke khüdu, kukhi khüdu du kangnung e ko yoba tsü, sünü müdhe licho. Hiroh-i suro, khürü mütonung sü, ayonung mah ko. Hütsü nengdang tatare, hütsü nengdang ringtare. Ihsa apümnü müla khüdi adesü anyichonung ihsa India la, chenyang shomang, khütang ade lakang akhiche bichiroba, Aadhaar card. Aadhaar card mülikhanglang bank account khangthunung phamülingrüba. PAN card mülikhanglang bank account mahkhang nguchingoyang business rüti nengdangsü bank la transaction ki tsi lüpcho khyücho khyüche thsanung minü mükohcherüba. Aadhaar card lirüdu tsü ade Prime Minister nü tsü khüi amükangnü ko alingnü chüro, hütsü sürü Aadhaar card liro, arüdu tsü ngurüba mahla Aadhaar card mülirüla hiba BPL tsü hi tsü müngurüba. Sürü hiba card liro amükangnü mi chakang ihsa adrongbi nguko hiba card tsü binü. Limih palang ihsa hilang ro müchi tange chips khüdu ihsa khila yojünung. Ako hütsünü aparü nyitsarü müdhenung. Khüde chacho khüde liro hütsünü rangchehnung. Lang papa papa adela khüdu binü alimih tsü zikeh zibeko. Ako hütsüta azü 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 azünü ihsa ngeka ijenü ade bichiyaba. Mobile handset hila tuma norü yoekhang, tange lüpcho ange müyangnung ke, ije khüde rü chiro apüm tsü rangchehroba. Ako ijenü tu choro, ije tu nguchiro apüm hirochehba. Limih tsü tu rangcheh rangyo nguchinung, kiti kichela züdu rangnung mütsa. Longko longrü la rangnung mütsaba, tu rangchi mütsaba, khüdenang limih khüdula wü rangko ngesüla, hütsüla mi rangrochehba, alimih tsü khüdu kangberü roh-i, ihsanü müdhe lile. Ihsa lithro mi kamateo, lilila government nü, lithro society apüm government te registration khyübai, government chah chingkeh libai, hütsü mütsa tela. Lithro bank account khangthurüti adela PAN card chingmüsurübai. Hütsü mütsa khang mükhangthujünung erübai. Hütsü kyoba, lang papa papa, ihnü hi yode Aadhaar card, PAN card tsü hi 666 se ko yorüba mah. Tange atüzü changdangerübai. Ademi, hütsüba number. Tsi tharo roreba tharo tsü mükenge, Aadhaar card liba tunü tsü ngure tsü ihnü mi mütsipha, nünüsü mütsipha. Sünangnüsü mütsiphanung. PAN card mülirüti business khang lüpcho nguchila. Hütsü mülikhangla mükhechonung erü tsü. Khüta khüta linung du kangrübai. Hiri apüm tsünü Bible la khüi thra liro azü azünü tikeh rorümao ko ihsanü lümthingre limih zikeh ziba akünyangnung ta atranung aringnung. Allah tsü ihsanü karüti Abüdongba Jisu Khrista nü müiliba yutsirüti hitoi chenge tashi akongu nola mütsa kyo role tange ihsa yutsila azü azünü ihsa yutsirüti atingla amünyi mütsingnü kohchehnungba alang adrongbi ro mütoyale. Khüi khüi mümüdhe kuthsi du süngu khanglang taturü. Chenge, nü yola zehnung, ta, nü kuthsi liko nünü likhanglang, abi yola zehbenung, tsima tsima laba, mülung adrong. Kuthsi nengdang tu, akang chadaba. Tsi anya, 2 rupees nengdang mi, nye khüdu, müpsehchoba, yukheh ihsanü, yuchi lile, atsiba bekhyah. Hütsüeko, hiri kuthsi, hiri card, hiri number tsü likhanglang amükangnü ngunung, hiri number tsü mülikhanglang, alinung mi müngunung, ainung mi müngunung, ko bekhyah khüdu rochoe langlang, ihsa apüm, hütsüla horiri. Hütsüeko ihsa apümnü alaa khakujücho, Abüdongba Jisu Khrista nengla, hiri suro amütsa tsü müronung tsü, Tsingrangba rü thsayahiya, amülanü, ihsa nyaling, trong, rakung ko, yonung tsü khütang atsata ko, atsalang. Khode ihsanü, hiba mishacho, akhi thare asangla, khithing chobarünang hila, kiti, ki khanying, mahkhanglang, shümükyo, lang papa papa, adrong, ihsanü, khire, ako hi, tu ko, adrongnü münyichehnung, ta akhi amüdherünü, hiri nengdang, khütang tsitsa yo lile. Hila, ihsanü nyichonung, kiti, ako yoba tsü, ihsa ade liyaba, limih, hi kue. Ki khanying kyo kanglungrü khüdu Johan-nü nguchoe. Ako hila Bible la ihsanü ade khiko. Ki khanying kyo kanglungrü. Bekhyah khüdula China limih khüdu binü arüh nguchi nguyang thing müthehchade. Limih nü mi müipho tsi yako, atsiba kangdashi. Country apüm la China made. Country apüm la China nü nguchichehcho, müsa müipo khütang tsü ya tsi yako. Chenge ihsa, kingi bung mütsaba, pamaling taba, shirütanung mütsasohba, ring tadaba, hi apüm tsü China lanü chürosohcho e, ako ihsanü atikehcho yukheti adrong yuchirole. Hiba China hi, akhi amüdherünü yoba tsü, ki khanying kyo kanglungrü khüdu ngucho e, ako yoba tsü, China khuthai, ako adrongnü yochoba ihsanü yuchiko. Shümükyo, ako yonü lile hila, shümükyo. Bekhyah khüdula, Russia limih hi, khüdubinü apümnü müdhe aningkong Russia limih. Arüh yangthsathsa, arühnü nohlüm kyo, arüh nguchi nguyang bekhu wüba. Lüpchola akongu wüba limih, ade khingyola Russia rü khüdu, hütsünü shümükyo ko thsaba tsü limih tase la, adesü Russia hisü khüdue, ako akhi amüdherünü, ihsanü, arühnü changda yochoba, khütang tsitsa, khibako. Hila, atha athenge keba, kanglungrü khüdu, ako Bible la ihsanü khiko. Atha athenge keba ko yoba tsü, Rome yangli, Rome limih, ihsanü müngu, tangi yukhela yuchiba aichinü, hiba Rome yangdi hi, azong thengenü mükangdi lile rübai. Azong thengenü mükangdi liba yangdi, Rome yangdi, Rome limih hi khu atha thenge keba tase, khode Rome ko yoro hi Roman Catholic. Hütsülanü, chürochehba, Rome limih apüm tsü Roman Catholic re, arüh yangthsathsaba, arüh zikeh tsiba, ako lüpcho government tenü mii, arüh kuthsi adrongnü, lüpchola zikeh tsiba, akhi amüdhe atsa chürosohba, yutsirü mü yutsirü mühle, ihrü mii Christian school la khiko, tu school la khicho, Roman Catholic school la khiko. Ihsanü lede, khütang tunü ko lungpinü. Hindi movie, Hindi film la actor yola khütang aningkong, Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan te, arüh müyangrü ko, khau ko langnürünü tsingdhingde, ih Christian school la khicho e, ako yorübai. Christian school, tu school la, Roman Catholic school la khichoba. Hütsü kyonü education atsa jürü, lüpcho khütang tsü jüba tsü Roman Catholic rü, ako atha thenge keba, ako yoba tsü hiba Rome yangli nengdang yore, ako akhi amüdherünü thrachoba ihsanü khütang tsitsa ngu lile, yuchi lile. Ape kih khanying kyo Bible la, ape kih khanying kyo atünung ke, chenge England limih thingde, lüpcho koro England met, khüdubinü, lifelong, akang ayung müthsangyangnungba tsü, arühnü, koro atsa külüpchehba England, khüdubinü tase aze, hiba England, ihsanü arüh nguchingo yang, bekhyah aichinü apüm, müchangda khangnung, tange khüdubinü tase aze arühsü bekhu wüba, limih te totaba tase, ako Bible la, ape kih khanying kyo ko yoba tsü, England re nengdang yorübai, ako akhi amüdherünü changda thra lile. Kanglungrü chah tsü, khingkurü khüdu pümcho, ako yonü lile. Kanglungrü hiba, kanglungrü atünung ke chah tsü, khingkurü khüdu pümyacho. Hi khingkurütinü, münyinye ta tsü, ta chenge. Shitsa phale, lüpcho ihsanü thingwüde, ihsa limih la, risarü, atherü, adrong ngure, tange, shitsa phale, lüpcho la, khingkurünü, asitsau, khingkurünü, amütheu, arühnü, business si, khütang tsü, bichichehre, shitsa phale chehre. Hütsüko, akhi amüdherünü yoba tsü, kanglungrü chah tsü, khingkurü pümcho, ako yoba tsü, chenge, limih business, foreign yo koro, apüm, ihsa yangdi, ihsa li, ihsa yangdong rochichehrübai, ihsa India rü koro, atsa adrong foreign lang wüchehrübai, business mülitanü shitsa phaleba, hi tsü, hila, kanglungrü chah tsü, khingkurü pümcho ko yoba tsü, apümü tange hi, limih shitsa phale, adela, ihsa kula China met, ihsa kula USA, Russia met, England met, Japan met, lüpcho Korea met, khero chibehrübai, kukhi khüdu, yangli khüdu, kangsohnung e ko asitsa amüdherünü arang lümchung liba tsü, kümüdeo ayung langnü. Ako foreign made tsü atsau ihsanü khyanyarübai, ihsa India made tenü la. Hütsüeko adela charada peko, ako hiri apüm tsü aza azanü dikehro yale. Limih zikeh tsi yale. Tangi khaulang thingdela atranungnü jingpepü. Bible la tu yocho, khüdubinü, hütsü bekhyah. England, mahkhanglang Russia, Rome limih, China, ako ba tsü tangchinü müliba tsünung, tangi ki khanying, shümükyo, mahkhanglang tunang kanglungrükyo, hitari ningdu tangchicho, ta hiri limih te kita te, arüh tase, tsü hiri apümnü, bichi lile. Satan motsing lümchung tsü khüdubinü aso ako khainü dikehnung, khainü dikehronung, Satan-nü yutsirü akang mümüdheba münyo besohba, Satan rü la khonung tsü amüla ihsa apüm. Apo kiba suroro ichangnü khainü longlümnü kananü ronung, ta Satan-nü hiri apüm tsü münyo benung, nyümong khüdu amünyi ro chiyale. Limih yanglih amülichi khütang tsiyale, amülichi khütang royale, limih yanglih amülichi amüla ro beko. Nyitsarünü mükohnung tusü mühle, ako adela shemüsu lüpcho koche beko. Yuje arahkheh ihsanü müyo khangcheh, tangi chanyang shomang chonu viba. Hi, nyitsarünü külüpchehchobai, pümii ihnü la yukheh yuchirübai. Ningching hi minü külüpchehnung tsü, nyitsarü tho lümlong, adela zikeh beko. Tsingrangba te totanung tsü. Amüi tsurüti atung chüro beko. Hütsüeko Tsingrangba rihlong chüronung tsü bekhyah amünyi. Bible la tuturü zehcho apüm tikeh khang royale. Atranung. Limih zikeh tsi künyang longphinü yingnungba mah ta hiri Bible khipü aso arüh apüm thingde. O, adela limih hi. Khüdudu kang. Ahung atra tusü mülibe. Mahkhangla yanglih, yangthsathsaba, yangdong, arüh country. Ako changnüba müli, adela kheh khüdula. Foreign koro apüm ije kuchi beko. Ihsa koro apüm foreign limih chi beko. Ako foreign la tu dikehro ije kheh la, ade ijenü thing beko. Alimih hi. Vanü alang akhi amüdherü. Atümnü, khai, thrayobacho, use and throw tu külüpnung, ako hütsü nyümong khüdu dikehsohnung epü arang lümlong bikhonü, kikeh roba, Bible la yoba, hiri apüm tsü kita thingde, azanü, ihsa, one world, one family, kangnungba, bekhyah ro chirü tsü eko, atranungnü mükangdi beko. Hütsüeko yutsirüti, ihsa alongdi, apa tusü mühle, Abüdongba Jisu Khrista. Khrista chah thingkeh ko tsürü nengdang. Alimih khütoi thi shachi, khütoi khütoi phamüling lile nge. Hütsüba card mühi khanglang, hütsüba shikhiba tsü müzeh khanglang, ainung, alinung müngunung e, lüpcho, phamüling, Bible la zehba tsü tikeh khangnung e ko yo lile. Tangi, khode ijenü, hiri apüm, Abüdongba Jisu Khrista te phamüling hi. Yuje la akang khaku je chüro, ije bekhyah la, hi Abüdongbanü yadi bejünung, ije künyang longphinü linung, ihsa bekhyah la, hiri phamüling apüm lanü khümcho, ije khyang müwajüba tsuzarü shümtsurü apüm kocheh wünung ko, müsithsaba, bekhyah ko, müsithsaba. Shang khüdula hütsüri wü tikehnung kohle, Tsingrangbanü ihsa müikhang hütsüeko. Ihsa bekhyah la, hiri suro amütsa tsü mürosohnung khyanglang, yutsirüti anguchinung khüdu du lile, Abüdongba chah yutsing nü ako nührü kukhi khümchonung. Yutsirüti palu yutsinü akang linung. Abüdongba Jisu Khrista chahnü, akhümcho ngunung chah ko, alimih thing müthe chade, adela lang baba, adrong ro bepü, arahkheh yuje khainang mümüthe kang beko, ihsa apüm atranungnü mükangdi beko lile. Hütsüeko amüi shangrü tsüti, hiba, mishacho akhi thare asang la, khairi ihsanü khiko, bekhyah akhi kya khyonü khai, nyichoko, hi, hita du nyichoko penungba mah ta, alimih hi, adela atranungnü mükangdi bepü, Abüdongba Jisu Khrista anyüpyu limih yang ronung bekhyah amünyi chile. Ako tu tikeh ro hütsü ihrü bekhyah la, mütikehsohnung amünyi rü la, mükhosohnung, ala khaku je jo, müküpnü. Abüdongba Jisu Khrista te shangrü thsatsenung müküpnung ko hiba yu khüdunü ihsa te changdare, khüdenü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangbanü alaa müwajüng, dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü yu arangcheh ko aso anyichonung khütang atsa. Tange nü yula yolicho kyo, nyümong khüdu khüta khüta hiri apüm tikehnung. Hiri tikehnge, ihrü bekhyah la müthsanung amüiba uwa, nünü yanglilüm, hiri phamüling. Amükoh nguba, along müzi apüm ihrü tenü khyamüi bejüba. Nü chah yuzirüti apümnü alaa khakuchehcho. Nü yanglih ro müchidashi, yuje la akoh ngu nü mübünung ihrü khyang lang müza khüdi khangthu yobajüng. Nü yu khüdu nyichoba ihrü za shozide Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zeh lingba dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen.